নমস্কার গিরি গিথানি। পাথারকান্দির জনতার জয়, পাথারকান্দির বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর জয়। আজি হাবিও ডাঙরিয়ার ইলেকশনর রেজাল্টহান, যে বর্তমান বিধায়ক মন্ত্রী কৃষ্ণেন্দু পালর পক্ষে গেছেগা। সমগ্র পাথারকান্দিবাসী আর পাথারকান্দি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী হাবিয়ে কৃষ্ণেন্দু পালর বারাই লইয়া গিরকরে এমারি ভোট দেসি। এমা পাওয়াত গিরি গিথানি অনেকে ইয়ারৌ করিয়া টটরতারা পাথারকান্দির মানুরে বর্তেয়া, তুমি আমার মানু না চিল্লাই, এতা না চিল্লাই, হুতা না চিল্লাই বুলিয়া। যদিও উহান থক নেই অসাদে মাতানি গিরি গিথানি। মি এ বিষয়ে মারিক নিয়াম না মাত্তৌ, মি খানি হুরকাং করি মাত্তৌ গিরি গিথানি, বাট্টি করি মাত্তৌ। যে নিজর আখুরুম খালকরিক, পাথারকান্দির মানুরে, পাথারকান্দির বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর সাদে বর্তিয়া টটরানির আগে নিজর আখুরুম খালকরিক, নিজে কিহান দায়িত্ব পালন করেসি। আজি আমার আগো অসে উহান হবা অর ইহান, কিন্তু উহানেই যে সর্বোপরি অনা নুয়ারের। গণতান্ত্রিক দেশ আহানর মাঝে এবে ভিন্ন ভাষাগোষ্ঠী, ভিন্ন ধর্মাবলম্বী হাবি আছি, আমি হাবির লগে চান্নাইয়া মান্নাইয়া থানাহানো আমার ডাঙর দায়িত্বহান, গুরু দায়িত্বহান গিরি গিথানি। তে আমি যেতাই জাতীয় চেতনালো, জাতীয় ভাবনালো, জাতহান হিসাবে বানা পেয়া, জাতহানর দায়িত্ব নিংকরিয়া, জাতহানর দাবি দাওয়ার গজে চিন্তা করিয়া, খালকরিয়া, আমি অনেকে টটরলাং, কার্তিক সেনা সিংহ হয়তো ইলেকশনে জিংলে, তা এমএলএ অইলে হয়তো আমার দাবি দাওয়া পূরণ অইতে, আমার জাতর কাম করতে, এ পাথারকান্দি বিধানসভার মাতুঙে আমারতার সুবিধা অইতে বুলে আমি টটরলাং, হাবিও টটরলাং, বা অনেকেও টটরিয়া এহাল্লো আটাউটি করলাং গিরি গিথানি। এবাকা আমি আমার ভাবনাল আমি মাতলাং, হয়তো উহানরে পাথারকান্দির আমার যেতা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আছে আমার জনগণে উহানরে স্বীকার না করলা, তানু হয়তো আঠইপা আহান খালকরেছি, এহানর বিপরীতে আহান খালকরেছি, বা এহানত্ত ডাঙর আহান খালকরেছি, উহানে হয়তো গিরি গিথানিয়ে কৃষ্ণেন্দু পালরে ভোট দেছি। এহানরে ইয়ারৌ করানির, বারো এহাল্লো আমি আগরাই বর্তিয়া টটরানি উহান উচিত নেই। আমি আমারহান মাতেছি, তানু তানুরহান খালকরেছি। হয়তো তানু আমারহানরে তানু ডিক্লাইন করিয়া, তানুরহানই হবাহান চিন্তা করেছি। কিয়া গিরি গিথানি, আজি খালকরিক, আজি ভারতীয় জনতা পার্টি এগো সমগ্র ভারতবর্ষগো জুড়িয়া এবাকা আছেগো। যদি এ সরকার ওগোর লগে যদি থাইয়ার, হয়তো আজি নাইলেও কালি হয়তো আমি পেইতাঙাই। আমি সেন্ট্রাল ওবিসিও ধরি, আমি আমার বিএমডিসির ফান্ডও ধরি, যে কোনোতাও পেইতাঙাই। হয়তো আমি নাপাসি হাই বর্তমানে, কিন্তু পেইতাঙাই আশা তানু থসি। বারো আজি সমগ্র ভারতবর্ষর মানু এতা হাবি এ বিজেপি সরকারর বারাই লইয়া, কাদাই লইয়া যিতেগা। আমি হুরকাং জাতিগোষ্ঠী আহানে, জনগোষ্ঠী আহানে, আমি থেয়া যানা, উতাও হুদ্দা পাথারকান্দির মানু থেয়া যানা। এহান সইনেই থক নাইব বুলিয়া, তানু হয়তো আমি যেহান তানুরে মাতানি চাছিলাং, তানু এহানরে তানু দরকিনার করে তানু নিজর মত প্রকাশ করেছি। এহানরে আমি সম্মান করানি থক গিরি গিথানি। এহানরে সম্মান করানি থক। হ্যাঁ, আমি ঔ সময়ত আমি খানি আর খানি টটরা পারলাং অইস, যেবাকা আমি সমগ্র বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী জাতহানে আমি জাতীয় সিদ্ধান্ত আহান যদি লইলাং অইস। আজি কালাইনর মাঝে আমার মানুয়ে বিজেপিত ভোট দেছি, বরখলাত আমার মানুয়ে বিজেপিত ভোট দেছি, শিলচরে আমার মানুয়ে বিজেপিত ভোট দেছি, আজি ধলাইত মাঝে বিজেপিত ভোট দেছি, হাব্বি লয়াত ভোট দেছি। কি জাত এহানরে রক্ষা করানির দায়িত্বহান হুদ্দা পাথারকান্দিরাং হাতা? হুদ্দা পাথারকান্দি কংগ্রেসে ভোট দেনা। এহানতে কি যুক্তির য়ারিহান? এহান কি যুক্তির য়ারিহান? এহান কি যুক্তি আহাতা? ও পাথারকান্দিত হুদ্দা এমএলএ উবাসে আরো কার্তিক সেনা। কার্তিক সেনা এমএলএ উবাইলান্দে কিতা পাথারকান্দির মানুয়ে কি হুদ্দালা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ এহানর দায়িত্ব লইয়া চলে এই থা? হাব্বি হাব্বি লয়ার দায়িত্ব নেই? আজি সেন্ট্রাল ওবিসি আমি পেইলে কি হুদ্দালা পাথারকান্দির মানুয়ে কি উহানর ভাগিদারি অইতাই, উহানরে তানু ইউটিলাইজ করে পারতাই না বাকি লয়ারতাই করে পারতাই? আজি ডিলিমিটেশনে যে পর্যায়ে কাম করিয়া, পাথারকান্দির মাঝে আমার মানু আমি আপিত মানে খানি কম করলাং, লগে বরখলাত কম করলাং। এহানরে কি আমি সদুপয়োগ করে পারেসিতা? আমি যেতাই এরে দায়িত্ব লইয়া টটরিয়ার, যেতাই ডাঙর ডাঙর নেতা বুলে খালকরিয়ার, এতাই কি আমি ঔ দায়িত্ব পালন করে পারেসিতা? আজি বরখলাত মাঝে আমার মানুর পপুলেশন খানি পানিয়াও নাই, নিয়ামও নাই, পাথারকান্দির তুল্য মান্নাও নাই। লগে লগে গোপীদাস সিংহ নুকুলিল, তা এমএলএত খেলাউরি বুলিয়া, কই খেললতা? কিয়া না হারলেতা? কিয়া না হারলেতা? খেলাইতৌ কছিল নাই। মিসইউজিং করানির সময়র মাঝে হাবি নুকুলিয়া আইতারাতা গিরি গিথানি। দরদি অনার সময় নাগইহান্তে। আজি পাথারকান্দির জনতাই যেহান বারিঠান দেসি বিজেপির পক্ষে, এহানরে আমি সম্মান করানি থক। আমারতাই নিশ্চয়ই আমি লালসি, আমারাং লালচুম আছে। আমি হয়তো আমার দায়িত্ব পালন করানিত মাঝে আমি খানি থেয়সি গিরি গিথানি। এবাকা খালকরিক মহাসভায় দুহান পক্ষ, পক্ষ আহানে কার্তিকর পক্ষে গেলাগা, পক্ষ আহানে কৃষ্ণেন্দুর পক্ষে। আজি আমার ডক্টর প্রভাত সিংহ নুকুলেছে, তরুণ সিংহ নুকুলেছে। এসাদে তাও দাপা আহানে কার্তিকর পক্ষে। কিয়া নুকুললা? কালি যদি কিতারে পারা কার্তিক যদি এমএলএগো ইয়া আহের, কার্তিক আমি তোরে আনেসিগো, মহাসভা আনেসিগো বুলিয়া মহাসভাতে তানু কবজা করানি। দাপা আহানে বারো কৃষ্ণেন্দু পালর লগে চললা। ডক্টর স্বপন কুমার সিংহ, আরা কতগাহান, রামকৃষ্ণ সিংহ, তানু কৃষ্ণেন্দু পালর লগে চললা। কালি কৃষ্ণেন্দু পাল জিংলে, কৃষ্ণেন্দু পাল আমি তোরে জিংলাসিগো, আমি তোর পক্ষে আহিতা বুলিয়া, মহাসভা আহিতা বুলিয়া। চা, দৈগত্ত তানু কবজা করানি। আজি যুব পরিষদ ধরিক, আজি যুব পরিষদর সাধারণ সম্পাদক সুজিত সিংহই মাতের, কার্তিক সেনারে ভোট দেই। এখন তানুর ভাইস প্রেসিডেন্টগো, রিঙ্কু সিংহই, বারো কৃষ্ণেন্দু পালরে ভোট দেই বুলে। এতা এসাদে চলের এতা। আজি কই, অনিল রাজকুমার কই, জাত দরদি টটরারো কই, পাথারকান্দি, পাথারকান্দি বুলে টটরারো কই। কিয়া আজি তোর জাতর মানু উবা অইতে তি কিয়া নাইলেতা? কিয়া নাইলেতা? কারণ তোরতা স্বার্থে ব্যাঘাত পড়তই। তুমি স্বার্থপর, নিজর স্বার্থর কা নুকুলোহতা। গিরিগিথানি, এতা হাব্বি স্বার্থর কা নুকুলেইতা। নাঙহান সমাজ বর্তই তারাতা। এবাতে মুঙেদে নুকুলি আইতেতে, মানুর মুঙে নুকুলি আইতেতে, কিতা আহানতে ঠালগোতে না লাগতই। ঔরে সমাজরে ঠালগো দিয়া নুকুলতারাতা। এতা হাব্বি স্বার্থপর। এতা হাব্বি নিজর স্বার্থ আদায়র কা নুকুলেহিতা। তানুরাং কোনো জাতীয় চেতনা নেই, জাতীয় সিদ্ধান্ত নেই তানুরাং। তানুর মনে কোনো জাতর প্রতি কোনো ধরনের দরদি নেই। যদি দরদি থাইলাইস, আজি তুমি দীর্ঘদিন ধরিয়া এমএলএগো, এমএলএগো, এমএলএগো বুলরাইতা। হুত তুমি আজি ইলেকশন আইতে তুমি কিহান কললাইতা? তুমি কোনো সিদ্ধান্ত আহান লয়া আগরে উবা করে পাললাইতা, নাগই হাব্বে তিলয়া পাংলাক করে পাললাইতা। উমানো নাললাই। আজি তুমি যেতা দরদি নেতা আসো, তুমি কনফিউজ। তোমারাংতে স্বার্থ ছাড়া তুমি কিত্তাও না চিনো হান্তে। তোমার লগে ইয়া কিয়া সমাজ আহান ডুবতা? আজি সমাজ আহান তোমার লগে ইয়া কিয়া ডুবতা? তুমি নিজ স্বার্থে ডুবোহতা। তুমি নিজর স্বার্থহান ছাড়া কিত্তাও না চিনোহতা। তোমারে সমাজে মানে রিজেক্ট করিলা। আজি উহান প্রমাণহান কৃষ্ণেন্দু পালরে আজি পাথারকান্দির জনতায়, পাথারকান্দির বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীয়ে ভোট দিয়া আজি বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করেহিতা। গিরিগিথানি আমিও এরে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজত তৈ নুকুলেহিতা। আমারও কর্তব্যহান নিকলে আমিও আইবিএম পৌবে আজি। আমি কার্তিকর সম্বন্ধে নানান গই আমি য়ারি তুলে দল্লাং গিরিগিথানি। কৃষ্ণেন্দু পালয় কতহান নাগইতাও করেছে, উহানিও আমি দল্লাং গিরিগিথানি। নাগইতা মানে কিতা গিরিগিথানি? তাতে বিধায়ক আগো হিসাবে, মন্ত্রী আগো হিসাবে তাতে হাব্বিরগো। কিন্তু তার জীবন আমার জাত আহানর প্রতি খালকরানি আমার তা খানি আরতাও চিন্তাশীল বা চিন্তা করানি তারতা থকসিল। হয়তো তা ঔহান না করেছে। আমি এহান ধরেইতা গিরিগিথানি। আজি বিএমডিসি ধরিক, আজি গিরকে বিএমডিসির কাকে না করেছেতা। পাথারকান্দির কানে দেছে, চেয়ারপারসন কানে দেছে। আজি এই চেয়ারপারসন মাধ্যমে কাম করানি থকসিল। আমি অতহান নাছে। যদিও গিথানকে চেষ্টা করিরি, মারি দো হইলা, যে এই 5 বিঘা জমিন বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভবনা গুয়াহাটিত দেনা বুলে তেই উল্লেখ করলো। হয়তো মুঙেদে আমি ঔহান পেইতাঙাই। হাতে আরার তা গিরিগিথানি এমএলএগো। আজি কিয়া দিসপুরে যানা হানলে হে, কৃষ্ণেন্দু পালে সহযোগ করের, হাব্বিরে সহযোগ করের। আজি মহাসভাত ধরিক হাব্বিরে সহযোগ করেরগো। বাতকু ইয়া হোস্টেলে দিয়াপেঠিয়া এরারগো। কিত্তাও তা কমি না করেছে। কিন্তু তা খানি আরাকখানি তা চিন্তা করানি থকসিল। আমিও বারো টটরিয়ারতা গিরিগিথানি। আজি আমি সেন্ট্রাল ওবিসিহান না পেয়ার এহানোরে তা রিপ্রেজেন্ট করে আর খানি মুঙেদে আগুয়া যানা থকসিল। আজি যেহেতু আজি আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর জাতীয় জাতরে তার নেতা বুলে নিজরে নিংকরতারা, এতার হাব্বিরে উড়া দিয়া, এতারে রিজেক্ট করিয়া, আজি কৃষ্ণেন্দু পাল গিরকরে আজি ভোট দিলা মাহিতে, আজি আমার মাননীয় বিধায়ক গিরক, মন্ত্রী গিরকে, মুঙেদে এরে পাথারকান্দিবাসীর কা চিন্তা করতই, যদিও তা আগেত্ত চিন্তা করিয়া আহেসে। আজি গিরিগিথানি খালকরিক, জাতীয় সংগঠনর মহাসভা ধরে, যুব পরিষদ ধরে, আরা সংগঠন ধরে, ওদের আমি কিতা পাসিতা? একমাত্র বেইমানি, ধোকাদারি ছাড়া নাও পাসি। আজি গোপী দাসে সমাজ আহানলো গদ্দারি করলো। এতা আবার আন্দোলনহান ডাইয়া, ঔ আন্দোলন আহানলো সমাজর মানুর মনোবল দুর্বল করলো। ঔহানরে তার স্বার্থে ইউটিলাইজ করিয়া গিরিগিথানি, মনোবল দুর্বল করলো। আজি ঔ জনতায় কিতা আজি বারো তোমার য়ারি হুনতাইতা? তোমার য়ারি হুনতাইতা? আজি কৃষ্ণেন্দু পাল গিরকে আমার কা কিহান করেছে বুলে আমি মাতে পারতাঙাই। আমার মানে অরুণোদয় পাসি, আমার মানে প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনা পাসি, লয়া লয়া পথঘাট পাসি, পাসি মানতে হাইয়ান নাই, পাসি মানতে হাইয়ান নাই। আজি তোমারাংত কিতা পাহাইতা? এ জাতীয় সংগঠনহাত্ত? তোমারাংত পাহাইতা তুমি রেজিস্ট্রেশন সার্টিফিকেট নেই সংগঠনলো তুমি কৌলি করানি, কোর্টে কেস করানি, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষাহানরে স্কুলে বন্ধ করানি, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মানুরে ঠকিয়া আন্দোলন জুতিয়া তুমি এরে আন্দোলন তরে মিসইউজ করানি। এতা ছাড়া তুমার সমাজে আর কিত্তাউ নাপাসি তুমারাংত। তানু বারো তুমারে রিজেক্ট করলা। আজি বিশ্বজিৎ সিংহ বাবু সরল সিধা মানু বুলিয়া তুমি যেগো যেগা ইউটিলাইজ কররাইগা। সমাজহানরে বানা পার, হায়হান, সরল মানুগো, তার দিশাহান হারপা নুৱারেহান। আজি যেগো গিরকর তার সরলতাহানর দুরুপয়োগ করতারাগা। আজি অনিল রাজকুমার, এবেলো কিয়া, আমার বাবু আছে, মোর বাবু আছে, তোর বাবু আজি কার্তিকর আটলতি কুরাং আছিলেতা তোর বাবুর সময়? যেবাকা তোর স্বার্থহান পরের, পাথারকান্দিত নিকুলে নারর গা। ঔবাকা তি বাবুরে নিকসি করিয়া, বাবুরে ঢাল করিয়া নিকুলরগাতা। আজি বাবুরে, বাবু সিংহ সরল মানু আরো, আজি তুমি অনেক প্লেস করাইতা নাই। আমি তে বাবু সিংহর লগে দেসি, বাবু সিংহর লগে আছি। বাবু তার জাতহানরে বানা পার, তার জাতীয় চেতনা তার আছে, জাতহানর প্রতি তার দরদ আছে বুলে তা নিকুলেছেতা। গিরিগিথানি, তালো য়ারিউ নাকরবাং, যেহেতু আজি ভার্ডিক্টহান আহিল, এহানর সম্মান করিক, এহানর সম্মান করিক গিরিগিথানি। মুঙেদে পাথারকান্দির বিধায়ক কৃষ্ণেন্দু পাল গিরক মন্ত্রীগো ইতই, এহান আমি আসাম সরকার মাগিয়ার বা অক, বারো তে মুঙেদে আমার কর্তব্যহান গিরিগিথানি, কৃষ্ণেন্দু পালর মাতুঙে আমি আমার জাতীয় দাবিতা তুলিয়া ধরানি। যে যে গিরিগিথানিয়ে নিজর সচেতনতা দেহুৱাসি, নিজর দায়িত্ব, দায়িত্বতা পালন করেসি, ঔ গিরিগিথানি হয়তো কৃষ্ণেন্দু পালরে সঠিকভাবে তারে ব্রিফিং করিয়া, তারে জিনিসতা তুলিয়া ধরিয়া, হবা করে বুঝিয়া তুলিয়া ধরিয়া, হয়তো মুঙেদে তানু তানু নিজর দায়িত্ব পালন করতাই। আজি যে ভার্ডিক্টহান আহেছে, এহান আমি হাব্বিয়ে সম্মান করানি থক। মি আর বিশেষ কিত্তাউ নামাতুরি গিরিগিথানি, মাতিলতা কিত্তাউ নেই। বারো কার্তিক সেনা সিংহর ব্যাপারে যদিও মাতুরি, কার্তিক সেনা সিংহর অনেক ভুল আছে। কার্তিক সেনা সিংহর অনেক ভুল আছে, ভুলে ভুল গিরিগিথানি। কার্তিক সেনাই তার নি মহাসভা তার পিঠিত আছি। কই তোর পিঠিত কয়গো আছিতা? মহাসভার পিঠিত মানু আছি কি নেই, কিতা গ্যারেন্টি? হারপা তা তে। তা মহাসভা তার পিঠিত আছে, তা গর্ব করের, তা ইলেকশনহান জিংতই। পয়লা খালকর, যে মহাসভা তোর পিঠিত আছি বুলেছি, ঔ মহাসভা তার পিঠিত কয়গো আছি ঔহান খালকর। উতারাং রেজিস্ট্রেশন সার্টিফিকেটহানউ নেই, ব্যাংকর অ্যাকাউন্টহানউ নেই। মহাসভা বুলে আমার সমাজে কিত্তাউ নেই। উতা আপানি মে নাংহান। উরে কতগান স্বার্থপর মানু, কতগান জাগাত আমার গ্রুপ আহান অসি, ঔ আপানি মে মিটিং বেটিং করতারা, উহান মহাসভা। মহাসভা বুলে কোনো কিত্তাউ নেই। না রেজিস্ট্রেশন সার্টিফিকেট আছে, না কোনো ব্যাংক অ্যাকাউন্ট আছে, না কোনো হবা তানুরাং সংবিধান আহান আছে, না তানু এরে সিজিলে চলে পারতারা, না তানুরাং সহিষ্ণুতা আছে, না তানুরাং কিতা আছে। না জাতীয় চেতনা আছে, না জাতীয় দায়িত্ব আছে, না কাণ্ডজ্ঞান আছে। আজি চেইক, ইলেকশনহান লমনিয়ে গোপীদাসে তার মহাসভালো নিকুলেছে। আউরে বিজেপির এমএলএ যেতা নিকুল্লা, কৌশিক রায়, আসি দরিক আর আর গিরিগিথানি যেতা নিকুল্লা, যেতা মানে ইলেকশনে জিংলা, তানুর নাংলো প্রচার আরম্ভ করলো। এতা ইলতাই মহাসভার কাম গিরিগিথানি। আমি, আমার এরে পূর্বপুরুষে তাই এসাদে সংগঠন আহান জরম দিয়া গেছিগা, যেহানর নাং মহাসভা, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজহান ধ্বংস করানির সভাহান এহান। এরে আমার পূর্বপুরুষে এহান হংকরিয়া গেছিগাহান গিরিগিথানি। এহান যতবিল আছে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর উন্নতি নাইতই, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ আগবাড়ানি নাইতই, এহান লেপ্পাহান গিরিগিথানি। এহান আজি মি 10 বছর আগেত্তউ মাতুরিহান, বারো মুঙেদেউ মাততৌ, জনমহান মাততৌ। বাস্তব সত্যহান তে সত্যহান গিরিগিথানি। তে আর নিয়াম নামাতিং, মাতিলতা তে মেলাও আসিল গিরিগিথানি। তে যদিও এমারিকার ইলেকশনে কার্তিক সেনা সিংহ হারেছে, তাও তার মনোবল দুর্বল করানি থক নেই। তা বারো সেন করে তা নিজরে চিন্তা করানি, তা আরাক কিহান কি লেইলেক করেছে, তা বারো সংগ্রামে নামক, তা কন্টিনিউ নামক, সংগ্রাম করক, তারাং তাই বিচারিয়ার। এহান মাতিয়া মোর মাতিল কথা চুটি এপেইত লমকরুরি। ধন্যবাদ, নমস্কার হাবিরে।